Kàngpè vdòng taq shóngshàì we nv̀mchvng rìé, dèyaq tálv́m mvshǿl kà vgō nø, vsvng ngò laqyà mvgv́m nvng mvgvm màshvla we angni angyaq rì wa we mvshǿl kaq svng dvnùnglv́m íe. Vpè vmè nv̀mchvng rìé, 1 Piter 4 tut 7 ciq taq ø, vl dv́ngte shvngbeò lv̀ngdø̀m tìci rvtø̀ níshì ráì, wervt dèshatshìnøng júrøt dvzaqshìlv́m dvpvt pán nàshatnøng wae. 2 Timoti 3 tut 1 ciq taq gø, lv̀ngdø̀m ni la taq nø v́l dvshà we angni tuq ràe wa lòng nàí shá ràe wae. 1 Timoti 4 tut 1 ciq taq gø, shanshér pvlàcèí dèdè chaqdvp yadø shèngø nìe, yadø shø̀ nòe. Lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq vsvng tiqmaq nø yùm we pvlàcè nvng cv́ng mvshǿlrì svng taò nø, kv́mnøt vrà kèní rv́lshìvm we, vwv̄lshìvm we v̄l longe wae. 1 Tesaloni 5 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdóngø gø, vkàngpè angni nø yaqdø̀ ngí vkǿ di ra dø tiqdvchá íe. Vrá cv̀mré rívm we svmaré tiqmè chv̄n vnv́n puqnøn zá pv́ngshì long dø tiqdvchá tuq daq we svng namaqí èshánøng wae. 1 Tesaloni 5 tut 23 ciq 24 ciq taq gø, vkàngpè Yesu Kristu ang vtv́ng daq kvt namaq pvlàcè nvng dòngnøt nvng shagóng rì nø pà shvràlv́m ngv̄nlv́m màvl dø kø̀m gøm dø leqrè hiq daqnøng. Namaq svng ègonøng we ang svng kv́m daq we í rvtnø, a ngí wedø shèbǿna daqnønge wae. Dèni nøngmaqí noqì we Gvray pè nø pà gø wá dá ngò, pà gø sháò we í we Gvray íe. Shanshér vtvng nø dvciq lvpat cúnshì pè, gø̀nshaq angkàng pè í we svng pán vshat nø dvdvm rǿn ràe. Vrá vdènila nø kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà dø angò dvzv́r 12 pèí shanshér mòngkà taq shø̀n yà ngà dø lv̀ngdø̀m rvtø̀ tuqlv́m wàá ni, wervt Gvray shanshér mòngkà taq wa dø rvtø̀ vrv̀m, ni vrv̀m, nøt dvshatshìlv́m, vjú røtshìlv́m waí wa nø dvshat mvyǿe. Cáng Satan pèí nø kv́m we rvcv́ngcèrì kaq shǿn gø mvtǿmshì we gvcvt angpv̀npà ní vléshì dvzv́rlv́m rvtnø, hǿng lv̀nggwv̄ng zeòe. Vsvng yagǿ kapà taq nøt lúmè wa lòng yà ngòe. Dvløtlv́m, shvwálv́m gvcaq nò we íe. Dìnge nv̀mchvng rìé, màshvla we dvdvmnøt rì nø kv́m we rvcv́ngcèrì mvdv̀mdv̀m vlang we ca dø vlángshì nø dvjv́mshì we íe. Yadø mvmv́ng mvshèr we gvcvt laqyà cáng Satan pè bv̀n yà bv̀nlì rì nøngmaqí vtoì kvt kèní nø nøt vdóngø ang shøq ang dv̀ng washì nø màshvla mvmv́ng mvshèr we anglø̀m rì bø̀n long we bung long we íe. Wekvt nø nøngmaqò mvrà wa ív̄me, nøngmaq shaqnònggùn vnǿnlv́m wa ív̄me, wervt Satanò laqyà, Satanò anglø̀m vto mvdaq, nøngmaq wur hàmcè tiqtv́ng zǿm dvzv́rshì bǿì kvt nø wur shvngbe svng tvp nø shv̀l ra we í nøt mvcø̀n shvngbe svng svmi móngdàn svng vjálv́m wa ív̄me. Wervtnø shaqré shaqtvngrì, cv̀mré shòlaq vrérì, angpè angmèrì shvngbe nø vdècèrì svmi móngdàn kàngé we yv̀ng mvtuqlv́m rvt shvlá wa shvngøt ràe. Mvgvm màshvla we laqyà rì, mvmv́ng mvshèr we v́mlv́m aqlv́m rì, mvzø̀mlv́m, mvzømshìlv́m, màaqlv́m, màbamshìlv́m rvt shvlá wa kàí shvngøt dvzit we, lin we, nònggùn zi we, shvmán kàí shvmána we, vjú røtna we bv̀nlì rì mànar wa lún ràe. Angpè angmè nø gø̀nshaq lún nø vdècèrì, vdè cv̀mrérì nø cáng Satan pè nvng tiqdø màshí dvshàlv́m svmi móng svng loqvm lòng nø gvzà yòrlv́m vhǿmshì long we íe. Vdè svng Gvrayí èzí yà ngì we gvzà vpǿ we zaqshøp vtvng í we cv̀mrérì svng kacè dø wacè dø ca shvláng dv̀ng èwàò kèní nø yvklv́m lòng wa íe. Wervtnø cv̀mré telong kèní shvlá wa vwang dø roq nø cv̀mrérì, shòlaqrérì svng nárni zùng Sunday school mòngkà cv̄nshì dvzv́r ràe, mòngkà rø̄shì dvzv́r ràe, mòngkà taq wa dø cv̀nlv́m laqyà wáā ràe. Shvngø̀mré svra svra maqrìí nø vyv̀ng roqshú í weí rvtnø vdè taq bv̀nlì vpaq nì dø vtiqdvchá cv̀mrérì vyv̀ngcèrì kaq shvlá wa shvngøt dvzitna ràe. Shvngø̀mrérì gø ngà nø dawøn màvl svra mø̀ngà, svra maq mø̀ngà, pongdó bv̀nlì zǿmshú roqshú mø̀ngà, ngà nø mvcìng wa nø dvdvmshì mvdaq. Gvray kaq èkv́m we tiq gǿ èí weí rvtnø èkv́m dø tiqdvchá Gvray bv̀nlì wàlv́m, mòngkà rølv́m, shvgùn shvtàlv́m, vsvng kaq shvngøt dvzit we nònggùn zi kaq shø̀nlv́m dawøn nø shvngø̀mré tiq gǿ nø tiq gǿ taq vl we íe. Welòng nø Gvrayí vdèí wá èlú nò we taq talent zi we íe. Cáng Satan pè vyiq ní nø kalvng kadø dvchv̀ng bǿò we, kadvgvp shv̀l bǿò we mvsháshì. Kàí wawa mø̀í dø tøptøp wa tǿngtǿng wa èroqò, èrìí mò kvt wa màmvngvm nø vyv̀ng wáng vdóngø telong we íe. Wekvt wawa kàngpè Yesuí tvleshaq í we bv̀nlì talent zibè shvlá tvpshì dúndú ngì we íe. Wervt gǿ vrv̀m nø vdè nø vdèí lú nì we zìdvng taq Gvrayí talent vzíshaq í rvtnø mvgvm màshvla we laqyà angnirì gø, laqyà rì gø kadø íe. Walòng shànshér mòngkà kèní dvtø mì nø cv̄nshìlv́m waí wvng nø vrì ngì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú nì pàmvrá.